दूध ले ले, दूध, दूध ले ले, दूध ले ले। अरे ए पतैया, ले दूध ले, ये ले, ले फट से, जाड़ा क महीना बहुत बा। कहो बाबू, दुधवा बड़ा पातर बा। अरे आजकल जइसे ठंडी के महीने आज चारा हरियर खात बाटे, पतील होई दुधवा। अच्छा बाबू, एक पौवा दुधवा अउ देते हमका भाई। अरे नाही, देखा ओतने हम ले के चली थे, कई जे के देइ के बाटे ने। बाबू दे, अब का करी, आइन का हेरा। ले, अच्छा ले, एक छटाक अउर ले ले। ठीक बाबू। हाँ, पैसे वैसे के इंतजाम के रहे। रुक। ले ले दूध, दूध ले ले। ए बाकऊ भैया, ए दुधवा ले ले हो। हाँ चाचा। दा, दा, दा। कहो मर्दवा, तोहार दुधवा केतना पातर बाटे है, एकदम पानी डाल लिया है। अरे तोहरे तो दिमाग खराब के है, जो ना जानता चारा हरियर खात बा, भैंस पतील दूध दे लिया। अरे मर्दवा, एकदम पनिये देता है। कितना, कैसे लीटर देता है? 50 रुपये लीटर। अरे, 50 रुपये लीटर देता है। अच्छा काम करा, हमारे रिश्तेदार आइ बाटेन, 1 लीटर और दूध दो। नहीं, दूध नहीं दे पाउब। काहे न दे पउबे? अरे उतना में ये देइ के बाटे, फिर बा नाहीं दुधवा हमारे पास। अरे नाही चाचा, 1 लीटर देबा ना, हमारे रिश्तेदारवा आ बाटेन। अच्छा रुका, हम लेके आवत है, भाई तोके देई थे। अच्छा जल्दी आओ, जल्दी जल्दी आओ, जल्दी आओ, जल्दी आओ। हे भैया दुकानदार! हाँ, हो। हे पैकेट वाला दूध धरे है? हाँ। तई देता तनी पैकेट। पैसे दे। हाँ, पइसा देत है भाई, बेच के आवत है। हेलो। इतने ज्यादा दूध है? हाँ, इतने, एक ही पैकेट। चला, यहीं बना लेब भाई, ये भाई, फटाक से। ला हो, ला, ला, दूध आई के बाए। आई ला चाचा। हाँ, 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 हाँ। धरा लोटवा। ई का मिया है? अरे, दूध आई। ई पैकेट वाला दूध हमें देबा, चाचा? अबर का भाई, दूध ले आके बताइए जल्दी, उगारे ले आके। ई पैकेटवा कितना के मिलत है? 30 रुपया के। अब दुधवा कितना, कैसे लीटर बा? 50 रुपया। तो मर्दवा, 50 रुपया, 30 रुपया के दूध पैकेट वाला मिले कि हमका 50 रुपया लीटर देबा? अरे, तबर का, व्यापारी मतलब है क्या? ये कुछ कुछ फायदा रहे तब तो काम होए। जा मर्दे, हमें दूध तो ना चाहिए। हला, हला, लग जा। ले। भागा, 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 तो दूध ना चाहिए ना, भागा।